Gaq-eu aqyuif aqnyir-or, ngar ghaq bif mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaqluf mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr lofluf mae. Noeqpov noeqpar-awr, daefpov daefpar-awq. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ya dzawgeuf-awr nae, Yeqsur lafkhoer ya dzawlar-euq, myanrlar-euq ma. Yeqsur-anr yasiq nyalar-euq, myanrlar-euq ma. Nawq-eu daefzir dzawoer-anr tanqpov-aer taqpar of khof-ir lawr. Yeqsur Kali-euq lafkhoer arzaq bif-awr nae dzawgeuf-awq. Dzeurlar ngae aqdui-euq daefzir-aq, Yeqsur Kali naeq-aer tiqpawf-iq maqtaf-awr, Yeqsur Kali-anr muir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Yeqsur Kali-anr bae nae nuima lafkhoer keuvni huiq-euq tsawrhaq pyeuf ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqbax-euq baqdanae, iqbax-euq arzoeq aqdui ha lafkhoer anr le-awr, aqdui ha-euq lafkhoer shir-eu jeq jav-eu mae. Shir-eu jeq jav-eu baqdanae, iqbax aqdui ha-anr uvlanr-awr nae, iqbax-euq baqdanae aqdui ha-euq nuima nuinoeq nuikhanr geuf-awr daef-euq ma. Dzeurlar ngae-aq, aqdui ha Yeqsur-anr tiqpawf-iq maqtaf, Miqyaer-anr tiqpawf-iq maqtaf, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq lof-aer maqdur. Aqdui ha-euq daefjeq daefkawv-aq, naef shaqdaq-anr nae dovle-awr nae, yawqha nuima geuf-awr yawqha nuikhanr geuf-eu lafkhoer daef yaf. Teumirnae iqnan Yeqsur nawq-anr arzaq bif-awr, Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae laer ngar aernaeq mawf mir-a. Ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar dzeur-euq heu, armyav khof byanlar mawf-eu taqtaq-iq, aqdui ha-euq daefzir Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq lof-aer maq lavpar maq daefpov maq daefpar nar-aq, zawqngaef ngar laer ngar aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr-eu teu, aqdui ha pov lavpar lar-eu jeq maqjav nar-aq, aqdui ha marmarni Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf-awr nae, Yeqsur-euq lafkhoer nae daeflar-euq, Yawsanr Miqyaer nae bi lavsav-euq, Miqyaer-euq dawq nae bi lavpar-euq tsawrhaq maqngeur nga. De, aernar-aq, aqdui ha-euq daefzir Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv zagaq-awr nae, nuima pov lavpar lar-euq lafkhoer aqdui ha-euq daefzir dzawoer-anr dovcaev-eu lafkhoer, dzeurlar ngae lof-aer maqdzanr, dzeurlar ngae lof-aer maqmr ni, Yeqsur Kali-euq zaq lof-aer Yeqsur-euq dzawqghaer saevdzeuf dovlarni daef-eu nar, arnav guiqlanq huiq nga laer ngar aernaeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali dzirni arnav laqkhaq tsaer nga laer ngar aernaeq mawf mir-a. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir aqdui ha-euq ghawrmawr lafkhoer yawshaef byaluf-eu mae lor laer khawf bi caw tser mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Kalizaq laer tsawrmyanr pi-awr nae taef-aer maqngeur-eu, marmarni Kalizaq pyeuf-eu heu, yawqha-euq yawqha nuikhanr bishir-awr, Miqyaer-anr nuikhanr shir-eu lafkhoer nae bidaef mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav tiqhaeq tiqzaq daef-eu lafkhoer-aq, arpoeq baw-awr nae nuima lavsav-eu pov lavpar-euq lafkhoer nae, dzeurlar ngae daefzir-euq dzawoer-anr maqgaq-aer, Yeqsur Kali-anr gaq-awr daefzir-euq yawshuif-anr ghae bigaq mawf mir-a laer ngar ghaq bikeuv mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu arpoeq yawr baw-awr, mirtsaq khoertav aqdui ha-anr arzanq bif-eu heu khawf guiqlanq zawr baw mae. Miqyaer-euq baqdanae aqdui ha yadaef le-awr, Miqyaer-euq baqda aqdui ha yajawr-eu jeq pyeuf ma. Mirtsaq khoertav aqkuir nawqtaeq-awr nae jawr-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer nae baetaq-euq mirnae javlar-awr jawrlar-awr nae pyeuflar-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, iqnan aqdui ha-euq dzawqghaer saevdzeuf aqdui ha ghawrmawr heu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baedur taq-awr Miqyaer-anr baedur taq-euq mirnae, Miqyaer-euq dzawqghaer saevdzeuf heu bidov-awr nae bidaef heu mawf mir-a. Arlawq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu, Miqyaer nae aqdui-anr arzaq biftaq-euq maqdur ler nga tiqghaq tirghaq. Aernar teumirnae, arzaq biftaq-euq maqdur ler-eu lof-aer aqdui ha-euq ghawrmawr ghae khawfni, tiqghaq tirghaq maqdur ler ni-euq lafsawq bif-eu lafkhoer Miqyaer ghae jir aqdui ha-anr yawdaef bidaef nga. Aernar teumirnae, daefpoeq-awr nae, daeflawq-eu lafkhoer nae, bijawr mawf nya de. Aernar teumirnae ngar ghaq bikeuv-eu heu-aq, Miqyaer nawq-anr gaq mae, daefpov daefpar-awr nae noeqpov noeqpar-awq laer ngar aernaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq pyeuflar-euq khawf daefzir dzawoer-anr maqbyaerdzae nya. Kalizaq pyeuflar-euq khawf, Miqyaer lafkhoer jawrlar-euq khawf, Miqyaer-anr ghaq dzawgeuf-eu khawfni, daefzir-euq dzawoer-anr maqngaer nya-aer, heugawr tifluf nga. Aernar teumirnae, heulof-aer maqbi pyeuf mawf nya. Aqdui ha Kalizaq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar nar-aq, daefzir-euq dzawoer-anr tif-eu laer aer-eu teu, arcuiv khoerjeq mae. De, aernar teumirnae khoerjeq mirnae, ngar jir yawkhar maqaer keuv mawf nya arlawq. Aer-awq ni, daefzir-euq dzawoer teu-aq, lavsav nya nar bi lavsav-awr, lavpar mawf nar bi lavpar mawf mir-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqkeuv lafkhoer yawq